Dar ke. Pause. A ver, dije, de esto, pues, pasó. ما ده الحاجات ده؟ عندك واحد تاني ولا شنو؟ Yes. Noj. Dok ngoy gagot nyam. Yes. Yep, yep. Handball da. Gag bina bange, dun jak ten. Wah, jerbo. Para malu. Jerbo nungai ki amu. Ai. Nice one, eh? Good pressing wala, eh? Ai. كورة حلو يا. Viktig å få en avslutning, og vi klarer det. انت، انت ده شنو، انت ده شنو يا؟ Wana kamera nyeri, matu, clean and fresh, homo. ما تشوت زي الناس انت. Nyok, nyok, nyok. Oh, bas. Nyok. Nyok. Dongoi, dongoi. Ah, bukai, eh. زول زعلان، نعملو كيف، نعملو كيف زعلان. Igjen, igjen. Åh. Løp fram etter at de gikk fram med ballen der, så har vi tanken. Kom tilbake. Og muligheten i hvert fall. Oi. Ai. Mina bang mambo. Buka gerda kay ba? Yok ma bas, yok ma bas. Ai, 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 ai. Treffer ikke helt. Over. Trenger ikke gå på. Nei, sorry! Hei, hei, hei. Gå inn, gå inn. Bra, Torgeir. Bra pressing! ماله، ماله، أدانو يوسف. Men da, vi kontrer ikke på mål. Jo da. Du gjør. Og vi sier det hver gang, så kan vi ikke plutselig begynne med det. Fy faen. قال لك. Torgeir er helt aleine. أي، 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 يا بشير! 6 دقيقة ما كتير؟ ما كتير، لأنه كنت فوق. باقي 8، 8. Ja, bra. Ja, bra. 4-2. Break, like. Ja. Oi! Ball bak der. Yes. Oi, oi, oi. Hæ? Vil du bare komme? Ja, ja, men da må du rope. Jeg har bare øyne foran. Tror du det? Ja, det er ikke ræva, men det er buksa på. Det er ikke ræva, men det er buksa på. Hei, Karl. Nei. Bare. Jobbe! Jobbe hjem! Bra forsøk. Kom igjen, jobb hjem! Jobb hjem! امسك كده. Nå er det at jeg får den leie i slutten, fordi dere er lei deg. Gjennom det her også. Så ikke bra. Kira, alami, alami. Ya. Oye. Nei, det er synd det er så dårlig. Ah, kile. Ai, ai, ai. 5-2. Ballen går! Faen, ass. Kom da, blå! Vent. Kom. Da har vi tid til å komme. Tang, tang, tang. Ja, med til deg. Fin ball, det. Halkan. Hvorfor du mister ballen her? Sorry. 7-2. Come on, come on. Aja, Faras. Ja, bra. Ja, det er bra. Finn en Una ya. Una moi. Una ya moi. Una ya moi. Bak deg. Jeg har to bein. Ja. Og så to armer også. Ja, ja, ja. Jeg kunne helt tenke meg. Ja. Had to do it for the squad. Had to do it for the game. Had to do it for the team. Ame ke tu gor, ke tu gor, fuck re. Hey, what test right? Begala, ma fa de zero. Ne yok, iro. Ah, on be on. Jeg visste ikke det. Jeg visste ikke det. Mo gele yi liet waro. Det er bra, det der. Bra skap. Fin pasning, godt påpekt. Ja, men man må jo bare se. Hvor vil jeg må? Ai, ai, ai. Så du prøver, kan like gjerne gå inn. Jeg kan like gjerne treffe. Jeg kan like gjerne gå inn. Ja. Er ikke lenge, lenge. Nyok, nyok, kom. Kuan ye kur de wan. أي، أنا بقيت فتران يا، ما كفل يا، 20 دقيقة. Stop. جيبو الناس كلها. Ja, 0-0. Vi vinner på nytt.